Ở đây này. Đây. Cái này làm công an thôn mà. Công an thôn sao cái gì? Cái này công an thôn này nè. Ồn ào nữa. Đây, mẹ, đây. Tự nhiên ông vô đây ông nói là không có ồn ào. Đây, tôi nói nhẹ nhàng. Ồn ào là chi vậy? Bây giờ đấy là mình đang nói chuyện mà. Nói chuyện một cái gì? Tôi nói cái này. Tôi nói cái này. Anh mua đây. Anh mua. Anh mua đây. Nói nhỏ nhẹ. Mấy anh, mình anh mua không? Hay là hết tất cả mua? Mua thôi. Sao lại mua kêu người ra đây mua đi? Mua dân tôi đi nghe mà tôi thấy vô coi. Thấy có đông tôi vô coi. Thấy có đông rồi vào coi. Không chăm à. Không chăm. Chứ tao bên chăm ông lẹ. Tao bên chăm, không chăm, con ủi rồi, chăm. Mày là cái thá gì tao mà ấy. Chẳng là này. Free như thôi tăm bảo ya lười cái nhiều hơi. Tọ hơi mà cái. Či ƀuôn mă hơi ơ ñu lĕ. Hơn đó cái công an anai ñu lĕ. Eo, či ƀuôn tao mă hơi ơ ñu lĕ. Có phát trực tiếp. Ông chia sẻ cái blog. Eo, či ƀuôn tao cắt hơi ñu lĕ nói. Eo, či ƀuôn ñu lĕ, mă hơi ơ ñu lĕ nói. Chắp phao ñu lĕ. Ba Loan, ba Loan không số. Người ta không số. Người ta tăng thành chấp. Họ là cái phá rào rồi, anh nói cái này kia là nếu mà anh, nếu mà anh sai á, thì có pháp luật. Hiện tại nói cái này. Rồi. Thì ba mà bán cho ba Loan là ba nào? Rồi ba nào? Rồi, không là anh em trưởng nhà ba Loan luôn. Bắt tám. À, trưởng nhà ba Loan, rồi hiện tại vẫn tiếp rồi. Ê, cái ông đang phá này. Vẫn cái tài sản đất đai, cái sự mua bán tài sản đất đai là chưa. Còn bọn em không có được, mình có mấy chú kia cứ đánh em là em có quyền nhá. Gọi anh xuống á, mấy người. Kiểu hơi chụp lăn răng, chụp, thì đánh thử đi. Ông dài nha. Tâm hơn răng, kiểu tụi này hơi rèn chụp phải. Được chưa? Không phải hả? Anh em đây, thì ai cử một người là chạy tới gọi ba Long Vinh tới đây. Đoàn kết của phương án để anh em trao đổi, nó thống nhất với nhau. Thứ hai là nếu như không, ba Long Vinh không về nữa thì chúng ta trước mắt là tạm dừng để cho cái việc rào vào lại. Đây. Rồi giao gì tức tay. Ok, bà bán đất cho bà Loan nữa, gọi bà ra đây này. Rồi, tức là bà Loan, bà Loan tới đây thì việc là thì ra ngồi ngoài đấy làm việc có bà đấy mà không ai dám ra, không biết vì sao, sợ gì không biết dám ra. Còn những ai liên quan thì nói chuyện, còn ai không liên quan thì né đi chứ còn. Chuyện đó thì hài hòa cả ba bên, nhưng bây giờ em phân tích ra. Là nếu như mà một là em làm, hai là em lập cho em cái biên bản ghi nhận hiện trường. Còn tất cả những thiệt hại ở đây á, thì sau này em còn có cớ để mà người nào đó chịu trách nhiệm với em chứ anh. Anh phải hiểu được cái vấn đề ở đây là mình phải có người chịu trách nhiệm. Nếu em sai, em phải chịu trách nhiệm. Hợp lý. Còn nếu như bây giờ cô chú thì mang cái sổ đỏ tới đây. Cái giấy đỏ đâu rồi? Em xin tháo dỡ hết tất cả. Vâng. Anh nào? Sổ đỏ thì chị phải có chứ, sao sổ đỏ gốc mà không, người ta, thì nó không buồn cười. Thì nếu như mà cung cấp cho, từ từ, em nói này, cung cấp cho lực lượng chức năng chỉ có bản photo, công chứng, được chưa? Còn nếu mà đưa cái sổ đỏ gốc mà được cung cấp á, là chuyện đó là chuyện không thể, không có. Nên là mình hiểu được vấn đề như thế này, mang cái sổ đỏ tới đây. Giờ em chấp nhận tháo dỡ. Trong blue ô, hội phùng nhục mơ. Đấy là đất của người ta, người ta không có mảnh giấy nào thì bây giờ Ñŭm brơi quay ơ, lă quay. Bây giờ tôi là dân, tôi thấy ba bốn ông đó, tôi làm chứng đó. Phân biệt, anh làm gì? Em là sổ đỏ đó. Đấy. Xử lý cái công việc khác thì mai mốt ta qua hay là như thế nào thì lúc mà lỡ mà không thống nhất được phải ra tòa, em còn phải để tòa nhận người ta chứ anh. Em thấy, bây giờ em thấy, hiện tại, như ba Long Vinh đâu có đặt tỉnh, mình không phải làm gì đâu. Còn ba thì đấy, không có đặt cái gì đâu. Đó. Cặp nó cuốn à. Cặp nó cuốn nó luôn á. Quay cái thằng này. Xuống đây anh Tuấn. Xuống đây anh. Anh cầm cái giấy anh đi xuống. Klep nih. Tiap kali bahasa Melayu ke orang lah. Kalau dia hiu nama lah. Kâo lĕ kơ nao mă anŭn, mơ̆ lĕ lăm mĕt lah, lah kâo. Sơngă. Yơh, gang lăm anŭn, trŏk lăm anŭn. Kâo lĕ yơh ih gang nư mă trŏk lăm. Ai kơ. Ñu lĕ. Lĕ nhà nước, ăn kơ, mơtlaih, mơtlưh, ñu lĕ. Kâo lĕ gang, mĭn năk rŏh mă gang, anai gang trŏk lăm, hăn kâo lĕ kơ ñu. Lĕ, ƀing ñu. Ñŭm prăi kơ ñu. Thai, phong, đa kơ, thai. Mơ̆ phong ăn eo, chŏk thai lâo. Thai, eo, mă, đa mă, ñu. Lua. Phong, đa mă. Anai kơ Yuan ngă kơ đei pô. Yua či ƀuôn tŏng ñu, cắt hơi ñu lĕ. Cắt hơi. Tui tui, kơ đang tơtel lĕ yơh. Kơ pên phong anai kơ sat hơjă. Tơs anai. Phong kơ mơ̆ ƀiă đôč lah. Pên mơ̆. Phong pên anai kơ. Đang sang anai dah. Đang khai chăm, đang khai.